Oi, dah nasib aku bebini ni dak betuah nian. Dalam 10 tahun belaki bebini ni. Nah. Baju mi pagi-pagi mi. Oleh wong tuonyo jauh be. Amen wong tuonyo di parak sini, lah balikke dia ke wong tuonyo. Oleh jauh, pesak lawan kos mati dia sejauh. Rumah berantakan, dak sudah lagi beberes. Masya Allah, Abah, kapan habis mandi ni kiro-kiro? Oi, ini baju ni bakal habis mandi, taruhlah ke mesin cuci. Cangkingke di situ. Oi, dah, dak katek pembantu rumah ini, Abah, Abah. Capek segalo aku ngawekenyo. Belum baju, belum pereng, belum nak masak. Apo bepeker, berejo, nyapu, bengepel. Malah, malah majo tu lah. Apo berejo nyuci pereng, baju berantakan, taruh kamar mandi pulo, cangkingke di situ, dak mikir, bantu dak katek. Idak mikir apo Abah ni, kalu besyukurlah punyo bini belagak cak aku ni. Masih galak beres rumah. Dari Tuhan tu lah yang tau dah, kagek tunggulah dio, eh. Salah galo, awaslah dio. Insya Allah. Ah, berantakan galo, gawe rumah dak baju, pereng habis makan lagi, ya. Tunggulah dio kagek. Minumlah. Iya, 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 iya. Oi, dah sehat ya kabar kau? Ai, sehat tu sehat. Duit ado, utang dak katik. Ya Allah, lahir sesar Singapura pulo, eh. Cuman bini aku ni, Leng. Ah, kenapa pulo kena? Terus, dak berhenti. Bini kau? Berotok, berotok terus. Runyam. Apo bae yang dirutuki? Ai, macam-macam, Leng. Salah galo, mak ini salah, mak itu salah, mak ini salah, mak itu salah. Iya, iya, iya. Kemarin tu lah, Dol, Leng, nak aku balikke dia ke rumah. Bukan, kau manggil Leng ni, apo dio? Celeng apo? Itu kan panggil angkap kita. Oh, kecil panggil dulu. Angkap kita. Kaleng, ya? Kaleng. Iya, Leng, raso nak aku balikke ke rumah wong tuonyo, Leng. Jangan, kau ni. Namonyo bini tu amanah kau ni. Iya. Sudah diakad nikah, itu berarti dio tu tanggung jawab kito sebagai suami. Ya, cuma kau nak merepet bae, Leng. Oh, kemarin tu kau jugo merepet-repet lah. Kau ku balikke ke rumah wong tuo kau. Ku balikke jugo kau dengan wong tuo. Ruponyo wong tuo sudah meninggal. Nak balikke dengan siapo aku? Bukan, kau nak balik-balik, bukan kulkas dio tu. Iyo. Iyo. Iya, iya, coba, coba. Kenapa dio tu berotok terus itu? Apo, Leng? Cukup kira apo lah, Leng. Ada tips-tips supaya dak ado berotok-otok tu, Leng. Oh, itulah kawin ni. Kadang-kadang galak ku jingok susah, Rai. Kadang-kadang menung, kadang-kadang mikir. Iya. Wanita itu ibarat bunga, ya. Bunga itu harus disiram. Disiram dengan air hangat, air dingin. Nah, jadi ibarat wanita itu harus dipuji. Wanita kan senang dipuji-puji. Oh. Nah, iya, kau puji-puji bae, apo masakannyo lemak, bumbunyo pas lah, rasonyo maknyus dan lain sebagainyo. Jadi medok donyo, Yai. Tapi, Leng, aku ni galak jujur. Bini aku dak pacak masak, Leng. Oh, jangan kelewat jujur jugo, Yai. Kita bebohong demi kebaikan itu bagus, Yai. Iya, iya. Nah, jadi dio bahagia kalu masakannyo dipuji, makanannyo dipuji. Cak itu. Walaupun dak lemak, eh? Walaupun dak lemak, lemak-lemakke pokoknyo. Oh, iya, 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 iya. Cak itu. Jadi rumah tangga tu romantis. Benar, benar, benar. Cak itu. Walaupun bini kau cantik, kau jahat kan? Nah. Tuh, makan ke dulu. Ba. Oh, Ba. Ah. Tumben lah sudah siap. Hai, Ba. Oh, ini sisa, ini punyo aku tadi, ya? Yo, makanlah, habiskelah. Tapi kagek ingetke, sudah makan sini, taruh di situ di belakang, deket nian, jaraknyo cuma berapa meter. Perasaan aku biaso piring gini, biaso piring beling apo pindah piring plastik ini? Lah, Ba, jadilah, idak nyuci piring. Iya, iya, iya. Nah, ini dikit-dikit. Nah, ini makanlah dulu, ciciplah dulu dah. Nah, Ba. Lemak, eh? Nah. Alangkah lemaknyo masak ini. Saya suka aromanya. Dak sio-sio aku minang kau selamo ni nahan kenyang. Oh, dah cantik. Pacak masak, pintar ngurus laki, sabar. Pokoknyo kau ni selamo ni sungkan bae masak, eh. Amen masak ni, hei. Jadi lemak masak ni? Oh, ngato kenyang. Esok masak lagi, bakso, burgo, kelimpungan, cak inilah lemaknyo. Tiap hari bae masak cak ini. Memang nian, ah, suka. Nah, makanlah. Ini bukan masakan aku, ini masakan betina penyet. Uh, dasar kok. Salah lalu aku ni. Ah, ini salah. Lihat muji salah.